Oi, mii mál deadde. Albma dološ muittut. Ja de albma dološ muittut. 4 years have passed since the mortal races banded together and stood united against the might of the Burning Legion. Though Azeroth was saved, the tenuous pact between the Horde and the Alliance has all but evaporated. The drums of war thunder once again. Mun deadden accept dál. Mii dáhpáhus, mun deadden dál Enter World. Na, dat geavahit dohko álggus. Mun in riekta muitte got dat lei. Once a nomadic people, the Tauren roamed the endless plains of the Barrens, hunting the mighty Kodo. Scattered across the land, the wandering tribes were united only by their common hatred for their sworn enemy, the marauding centaur. Geahča dál cinematic. Seeking aid against the centaur, Okei, na lea lávvu dáppe. The great chieftain Cairne Bloodhoof befriended the savage orcs who had recently journeyed to Kalimdor. Vuoi, mun maiddái bivdit olbmuin ráhkadit. With the orcs' help, Cairne and his tribe were able to drive back the centaur and claim the grasslands of Mulgore for their own. Dán dat galgá heim. Upon the windswept mesa of Thunder Bluff, Cairne built a refuge for his people. Over time, the scattered tribes united under a single banner. Lea gal guhkes dát cinematic. Lea go dat 3 diimmu vai? Though the noble are not, the rites of the Great Hunt are venerated as the heart of their spiritual culture. As a tribesman of Mulgore, you must test your skills in the wild and prove yourself in the Great Hunt. Joo. Hä? In jo dál. Joo, de. Maŋŋit. Oi, dielto. Joo. Vuordde, got dat galgá dahkat emotes? Muittát go mii láviimet dahkat dat, čállit. Slash ja, just det, dance. Just det. Mun, got dat galgá čállit, nie, just det, ja. Enter álggus. Muittát go mii láviimet speallat dan? Mo lea Janni sáilu. Dat lei dolin áigge. Dat lei dolin. 5 jagi áigi, hä? Joo. Dat lea veaháš somá, dat lea just seamma speallu go. Lea just seamma. Okei. Greetings. Peace, friend. Yes, yes. You have a promising air about you. Mun in gille logadit. Gosa mii galgat? No, berte lohkat. Na, mun in dieđe. Okei, dieđus, geahča dat mearka, mun deadden su. You wish to speak? Yes. Okei, mii galgat, mun jáhkán, deike. Jaha, dál lohkan. Ai, no mun dieđán, mii galgat Plainstriderit. Vai, dat lea hui, dat lea, dat lea hui, dat lea dás speallu. Vuorddes mat, geahča, vuorddes. Nie. Oi, ja ge. Oho. Mun in sáhte duohtat. You can't attack that target. Maid? Oi. Mun in, oi. Mun in riekta muitte got dat galggai dahkat. Spell isn't ready yet. I can't cast that yet. Mun jáhkán ná berte juohke deaddilit go áigu báhčit. No go, dii sáhttit doallat. Dat ii leat dakkár automatic fire, hä? Vai, joo, lágos. Nie, kuuleme. Nie. Ja mun gearggan dál viehkat mielde, juo. Duolle lea nu sáhpán. Oainnát go? Aa, gos? Duolle ge. Ja die, juo, mun oainnán. Prairie Dog, dieđán, yes. Geahča, oainnát go, mun hálan. De han mun gillen speallat The Hunter. Dál berte dá lávvogođiid luhtte, gosa mannet. Ii, dies ii leat mihkkege. Iigo? The Hunter, die sáhtát ain njeallje rifle score. Várra lei borralii. Oh no, dat boahtá. Eahket. Aha. Oi, measta báhčen. Sun dagas mannan nuppe ollu báhčen. De mu ákšu. Albma spiidneákšu. Oho. Jaha. Go mii geahččat garvit spiinni. Jus mii goddot dál ge, dán. Dá mii beassat meaddel. Ean dáppe nu garvit. Mun in jáhke mii galgat diehko sisa. It go jáhke? Manne doi jáhke. Ne, mus sáhttá dovdda. Mun in dieđe, olbmá eadni, galggašii debsesta. Muhto mun gal, makkár olbmá eadni. Na, dat mu quest. A Humble Task. Water well. Ja dát lea go southeast? Water well. Mu mielas dát lea southeast. I can't carry anymore. Noobs. Dat ii orron gal riekta lihkeme. Dat albma dološ muittut. Don galggalit dakkár YouTube-filmma dahkat dán máilmmis. Dakkár sightseeing. Muitalit makkár dat lávii leahkit dolin. Muittát go filmmaid, dat lávejit dánssaid dahkat. Dieid mii láviimet geahččat. Mii lei. Ja mii, dat moai muite, mii lei lávlagat. Mana, mana. Jaa. Ii gal. Ja dat, muhto The internet is for porn. Nie, the internet is for porn. Ai, ja, ai, ja. Dat lea vel WoW-filbma. Dan áigge ráhkadit. Dat mii muittán lei, ii gal mája hii, mája huhu. Juo, mii lei lávlagat. Juo. Ja dasa ráhkadit dánssaid. Geahča mu, Nakti vel, na. Na. Vai dáppe lea felean? Ja die lea váldon. Die mii galgat. Ja. Chieftain. Dát lea alimus hoavda. Maid. Sii dál. Geahča makkár goahti. Just det, stuorra spiidni. Ealga. Ja, ii sáhka. Joo, muhto ii sáhka. Nie, de. Mo rohkkan. Nie. Ja gal dáppe mihkkege nie somá, ahte mii sáhttit. Iskka dál borrat mállása. Das, joo. Joo. No. Got galgá čohkket, got galgá čohkket, aga. Sitte. Nie. Ii leat borrat. Mun čohkkán du báldii. No, no. Olmmái. Don mu siste. Ja kas, dasa manná suome, joo, okei. Okei, dat ii mana. Nie. Dál munnos kos. Leat go, albma kos, okei. Leat go dan vistát, mun hálan. Best kos, ja. Mánát stáme veahá spinni. Ja kan man sånn slash kos? Netflix and chill. Vuordde, mun geahčan dál. Netflix and chill. Ja. Ii mana. Okei, go dullen. Oh no. Oh shit. Dá fór ges munno kos ges. Finnesti. Ai, gáđastin, ja gáđastin go, hä? Na, vuordde, mun dun Discordin sáhttá screenshot. Okei. Vuorddán.